Mamé teukeudi ka ka nonton bola, ka ka eu putra na salah gob. Isipak bola jih bunoe. Man? Tiga ada isipak. Urusan keunong bak ulèe lôn. Geukheun lé Bang Bari. Memang kah nyoe jih. Meuleumpah bangai kah. Ka kangieng bola ipo u ateueh kah. Pakon han kanuem, geukheun. Na meudeh kan katikui bèk keunong bak ulèe kah. Hana kurumpok dangki hiba. Nyoe kubalah, lagèe sakét ulèe lôn kubalah sakét ulèe jih. Hai nyak, nyoe kakhém ubé kakhém, tapi lôn hana kupeugah pura-pura. Nyan likot nyan gohlom steril. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار جحيم. That treuk droe polsek. Lheuh jak keunoe deh. Meunyoe teukeudi na lam kawan nyoe, peugah ju mantong, tapeumeu'ah. Oh, keu barô, ureueng awai. Ha. Peugah, lôn ngeubia na lôn ék pageue. Ho kajak. Ha. Teungoh kulatihan jeuet keu deundra. Ka beureh berarti. Ka selesai na. Hana teucukôp, hana teuseupôt, hana sapeue-sapeue. Tapi meunyoe hana lakèe meu'ah, nyan desya sampai ngon kiamat hana meu'ah. Meulanggar kode etik lembaga. Teukeudi peue barang kapeue nyang bak kaék pageue meucawi aja krông lagèe awak ék-ék awai. Meucawi aja krông meutuntông ulèe u yup, awai rhot ureueng ngon kupiah bukit. Dan hana tapeubuet ndreuk. Ka kangieng nyang kawat ya teuh. Kawai-kawai meuduro. Rupanya awak droe keuna kamai doa kubai. Nah, inan hayeue. Jadi hana peue-peue rupanya ngon kawat nyan. Insya Allah malam nyoe taciteh na doa pui bak kah. Ha, meunyoe doa kubai katakan ka lewat. Ha, jeuet plueng lam peueng-peueng kaca. Ilong ye kujak u likot. Hana kateupeue ya awak droe keu seujarah dek kamoe nyoe. Hana kateupeue. Kon watèe lôn peugah lôn piye-piye, pakon hana tabi jak keunoe jak keudeh. Hai aneuk meutuwah, droe keu inoe jamèe. Hana kateupat pat dheue, pat lhok, pat nyang bahaya. Nyang toh nyang beutôi, nyang toh nyang salah, toh teumpat nyang hanjeuet tameu'en-meu'en, gohlom jeuet tameu'en. Karena gohlom steril ngon Iblih. Nyan bak kaék-ék nyang ka cit tanyong-tanyong lé bak ureueng tuha-tuha daerah nyoe. Kiban seubeutôi jih status geutanyoe nyoe. Hana ka nampak ngieng awak kah. Burông brok muka, itingku aneuk dua boh lam geunampie. Hora ija warga biah, rot sampéng rumoh Aceh. Lewat nyoe na ija-ija mantong, hana ka lheueh kulakèe teupuak ija mun lampôh lôn kupeugah. Urusan jih jak tingku-tingku aneuk keunoe lam lampôh lôn, na roh jih u kamoe lom. Watèe nyan mantong paya, mantong uteuen. Oh, han ka beuteh hana masalah, cit tanyong bak ureueng sagoe nyoe. Cit tanyong bak ureueng toe-toe nyoe. Lawét nyoe manyak baru na keuhidupan lam sagoe nyoe. Barokon, nyan jalan nyan geutajak jalur Gaza. Oh, oke, na kateupat jalur Gaza. Perbatasan Palestina ngon Israel. Ha, jalan nyan hana lampu barokon. Soe na teuingat jameun? Si Pandrah. Nyang iteupuak lé jén gara-gara imeu'en bola bak uroe leumo, watèe isipak bola keunong ulèe jén. Soe na teuingat? Na ureueng saboh bilék ngon jih beureukat? Bak bilék-bilék gang kantin. Teuingat kon dah? Ifahmi. Ifahmi. Fahmi Pandrah. Ha. Berarti na ureueng nyang mantong. Mantong na ureueng nyang kalon. Karena hana lapangan bola, pakon tapeugét lapangan bola inoe, han tabi lé meu'en bola keudeh. Ka lheueh keujadian uroe nyan. Awai meu'en bola, inoe likot rumoh sikula. Man 'oh watée dudoe, hana lé meu-éh inan, karena le that uroe. Lakée idin bak lôn ban-ban na dayah, mantong ie nyoe, tanyoe mantong ie, gohlom na ureuëng jak-jak keunoe. Nyoe ie, nyoe yôh seumeujid, nyoe ie nyang paya nyoe. Manyang that 'oh watée tatambak jameun. 2 mètè boh plang. Taci bayang padum mètè lam tanoh. Beuôt tinggai. Seumeujid 'et noe tinggai uroe nyoe mètè dari tanoh. Tambak mandum. Nyang inan bak sagoe nyan mon tuha. Cit nyang bak Bang Hasbi. Ha, na misi tanyoe ipai. Ha, ureuëng nyang toe-toe nyang sagoe nyoe. Bék ilée tapeugah ureuëng, kaméng beu-o itamong keunoe. Kaméng beu-o iweueh nyoe. Pakon? Hom. Kaméng ngon mata kaméng na sama ngon mata tanyoe. Ijih di ureuëng buwa. Hai tanyoe tapeubohe-bohe droe boh ci ju. Ipahami watée nyan tandeng bola inan. Hai tandeng bola sabe-sabe dayah. Jeuet main bola, tiga-tiga tipak bola jih. Paih seupôt nyan, itipak bola lewat tiga. Masok. Langgon, hana hai rupa droe kiper. Hana deuh lewat tipak, rupa jih na jén di likot teungoh nonton bola. Baiklah ke khem, nyoe kupeugah nyoe, nyoe kan kupaya ke. Cit tayang bak awai nyoe, tayang bangku anda gaya ureuëng awai, ureuëng ban trok. Nyan thon keudua pesantren lé, mantong ie-ie duek, barô na bilék nyang keu bilék gang koperasi. Ngon gang kayée nyoe. Laén gohlom na, gohlom na sapeue na. Awak droe keutrok keunoe, ka saré. Nyan nampak, nyan bak balée nyan, bak balée Bang Nasrul. Awai nan nyak bak seukée. Paya, na bak seukée, sabai tanyoe binéh beusi. Nyang na cot nyang keu bak peureudée seukée nyan. Keupo ka sahu nyang muat dari tambua. Ha, na aneuk miet tambua sidroe. Seumayang ateueh musala, ijih itré lam bilék, kasoe-kasoe ipeutrok nyang kuyok seukée nyan, éh sapat ngon meuruwa. Tateupeue na kasoe na bantai inan, teuka gotong royong. Geurumpok lé ureuëng gampông, oh, teuka geucah bak seukée. Rab han geujeueb ina, geupike ata burông mè-mè aneuk jih, ina nyang pai-pai aneuk jih. Padahai kon na burông laén nyang hi geutanyoe. Lheueh sipak bola lé Pandrah hana jiteupeue jih. Hana jiteupeue nyang buah ka keunong ulée jén. Mantong teupeue biah, dudoe ka jipeugah haba kira-kira teupeue hana sadari. Jak u rumoh sikula ka 2 uroe teutaheu-taheu, teutaheu-taheu. Pakon, hai jih nyan ka hana jiteupeue SMP jih. Kai tamong bak jih, beudôh jipahami jai sikula. Rupanya lam badan jipahami na jén. Oh, watée geuyue teumuléh lé ibu, iduek gerai. Pakon, hai panen na peudaftaran keu jén lé. Na ka deungoe awak kah jai-jai sikula dikah. 2 uroe awai rumoh sikula hana jiteumuléh. Peugah lé ureuëng nyoe, paih lheueh meuseumayang Maghrib, teungoh wirid Yasin, malam teungoh keu ayat kursi Maghrib, hai dheun lé. Ibeudôh iplueng ya éh lam bilék, ipéh-péh teubilék, iklik beuraya. Ihôi lông. Lông i sampéng blah nan. Beudôh jingok teuramé-ramé. Kareuna teungoh hai lông peurumun ureuëng, ya kalon watée nyan, abang geutanyoe, Bang Samson, nampak bak sagoe nyan. Ha, Bang Samson Blah Lencang. Ha. Nyan geutanyoe geuturi jih sagoe nyoe, geuturi mandum, sagai inoe gampông geuh. Geutanyong geutanyoe gét-gét. Nyoe kutanyong bak kah, peue tugaih kah ka tamong lam lampôh dayah, pajan kamoe peudaftaran, pat ka jok pas foto? Bak jih nyang tanyong. Nyoe peue tugaih kah kajak keunoe, na ka lapor, pat ka daftar? Paih foto ka lheueh ka jok, KK ka lheueh ka setor? Ha, geutanyong geutanyoe nyan. Itu jih nyan, hana kuyak daftar. Bah meunan keudeh, ka daftar awak kah ju. Ha, nyoe dawang nyan. Dudoe geutanyoe teuboh kai kah putra masalah rayeuk that sehingga kajak peukaru awak nyoe. Nyan awak nyoe ya keunoe ya beuet. Putra na masalah ngon kah sampai ka peukaru gob. Ijaweueb lé jén nyan. Bungéh kuku jih. Pakon bungéh keu? Ulok-ulok jih. Peutrang ka ulok-ulok jih, pajan pih ulok-ulok kah. Peue na? Lôn barokon inoe kumeu'en. Hai ka iplueng-plueng awaknyan beu, kukaru ka kuminah keudeh. Ho kaminah, ha kakuayeh keudeh bak leumo jih. Ramé-ramé kuka kubéh kujak keudeh. Mami ka kajak keudeh peurusan ngon awaknyan. Kan awaknyan pih salah kubohong kamoe ajak-ajak. Barokon awaknyan plueng-plueng inoe kuminah awak lôn ka kuatrét. Iya awaknyan hon kujak awak lôn. Mah ié masalah ka beukeuet. Imeu'en bola awaknyan. Mangkok meu'en bola peurusan ngon ka. Kai lôn kai na kai meu'en ku eu. Nyan haba jén nyan tingai ku mantong. Meuawak lam bilék nyan mandum tingai. Mami teukeudi ka ka nonton bola ka ka eu putra na salah gob. Itipak bola jih bunoe. Man? Tiga ada itipak. Urusan keunong bak ulée lôn. Geukheun lé Bang Bari. Memang kah nyoe jén. Meuleumpah bangai kah. Ka kangieng bola ipo watée ka. Pakon han ka nuem geukheun. Na meudeh keu katikui bék keunong bak ulée ka. Hana kurumpok dangki hiba. Nyoe kubalah lagée sakét ulée lôn kubalah sakét ulée jih. Hai nyak, nyoe ka khém ubé ka khém, tapi lôn hana kupeugah pura-pura. Nyan likot nyan gohlom steril. Ha? Gohlom steril nyan. Meunan keu awak nyoe gohlom higienis. Ha. Le that ranjau mantong. Hai, katanyong bak awak inong nyang kaluet-kaluet nyoe. Eh, bak awak meucadar-cadar jih. Lam buleuen puasa awaknyan kaluet. Lôn yue khatam Quran. Lôn yue meuseulaweuet i bilék. Na ka tujan deuh burông, kon malam, uroe. Uroe ijak lam bilék awaknyan ijak silak keuleumbu. Sang-sang awak watée tapeugah kra-kra nyoe meunyoe bit kajak teubiet-teubiet, ilông hana kupeugah sapeue. Nah, tapasang kawat nyan keupeue tujuan ngon aman. Hana ka teungoh nyak inoe daerah nyoe. Hana muphom awak droe keuh. Nyan meunyoe teukeudi kateubiet-teubiet malam, irumpok keuh. Oi, kapeugah ilông hana yo, kau biya keu burông biasa i lampôh jeurai kui. Hana masalah. Beda nyak burông gampông nyoe ngon burông gampông ka. Beda. Ha, cit nyang bak ureuëng nyoe, nyoe hana hu lampu, barokon poh 9 malam nyan hana hu lampu lé. Nyang na jak-jak jalan nyan, meunyoe teungoh-teungoh malam tok sidroe ureuëng. Tok, ayah Bang Hasbi. Mah na ya ke nyan? Nyan na ya ke? Nyang kaleng-kaleng nyan geuteupu ai. Nyan na buet droe geujak beusi. Ha, poh 4 malam nyan ka geuteubiet, poh 3 malam geuteubiet. Meunurot pateung ie. Nyan geujak u laôt teubang. Nyan ka nyan na wék-wék na. Ureuëng lam sagoe nyoe poh 10 malam geujak-jak rakeu nyan, meunyan na geujak, meunyan na udeb jalan nyoe. Lông hana lông tupat lampôh nyoe beurujih. Nyoe lampôh dayah tanyoe lông pribadi hana lông tupat. Lahé lông Jeunieb, rayeuk lông memang i Samalanga. Lông seumeubeuet i meulasah kali 15 thon watée nyan. Dari lheueh tsunami lông seumeubeuet uroe Jumat. Hana lông teupeue na lampôh soh inoe. Dubna ukuran paya pakon hana ureuëng duek inoe, hana soe tem duek. Nyang peurtama meunyoe keuneuk duek ureuëng geutambak le that abéh tanoh, hana péng geuh. Nyang keudua, mupike dak ngon si, lagée ipan drai tipak bola keu keunong ulée gob. Ha, geujak murot teungoh-teungoh malam. Tabeudôh geutanyoe, tapeugah haba gét-gét, tamusyawarah gét-gét. Ha, watée nyan neujak Abu Kuta keunoe. Neujak ayah, ayah rot tunong. Ayah Babussalam Putri, até ban-ban tapeudong balée. Neujak Nèk Imum, Nèk Imum Lancang. Ureuëng tuha inoe lam sagoe nyoe. Nyan até ban-ban tapeudong balée. Sabab meunyoe teukeudi hana, tanyoe hana deuh dangi nyan. Meukaleueng-kaleueng. Nyan ka jeuet bék brok-brok akai, bék kaco-kaco. Nyan meunyoe teukeudi ilông, nyoe lôn peugah jih, jih nyoe ideungoe nyoe. Singoh lé sampoe wakah ngon that jai kayée, kayée, kayée beuet. Kalau lôn keuyak wakah nyoe, awak nyoe, aduh. Terima kitab keurôi. Na hawa keu? Ka meunyo hawa keu keuneuk peuleumah. Ha, meunyo pantan dilèe lôn. Bèk tapeukaco droe, meunyo kaco, bahaya. Bèk kasurak-surak teungoh malam, ci tanyong ngon bak rumoh Aceh lom. Nyoe nyang yo-yo, nyang siap-siap jantong ka jiwoe. Karena ka kalakèe beupeugah, ka lôn peugah. Nyang hana kapeudeh. Sana ni, Honda, awak gampông droe keuh. Nyang dudoe pinah u blang blah déh. Teuh agôi, engko agôi. Nyang iga nyang poh 3 malam, poh 4 malam, nyang iga nyang ka geubeudôh engko agôi nyan, saleh geuh. Meunyo hana geubeudôh poh nyang jeuem poh 4 nyan, jak seumayang tahajud, na ureueng pugoe geuh. Ha, geubai nyan na ureueng dua droe. Ha, geupakèk surban bak mata geuh nyan. Ngieng awai that geubeudôh. Poh 4 ka na gata balèe musala. Ha, lé geuteumé tahajud geuh pun. Ha, beubeuet Quran keudroe. Bak teungoh lôn tanyong, pakon awai that neubeudôh dan poh padum na ih? Eh, kon neubeudôh dan teungoh. Geupeugah, gak pugoe biya. Soe pugoe? Na ureueng tuha. Geupakèk bajèe jubah, geupakèk surban. Ha, ilôn geupugoe geuh nyan sabe. Ha. Bak mata geuh nyan deuh. Geupeugah nyan ka beudôh ju neuh. Ka jak bak kulah ka teuseumayang geuh ié bian teuh keuteupot keuh. Dudoe geulakèe idin bak lôn, geuh nyan gak beuet. Ulam ladeh teutab bang geuh. Ha. Èt glah dua sagai inoe watèe nyan. 2 thon tinggai inoe. Nyang batat-batat keu rumoh Aceh nyan, lheueh ka rajin lau ki. Na ka sapo rumoh droe kan, ka hana ka sapo ka éh-éh tok ah. Awak droe ka éh tok bak rumoh Aceh nyan. Na ka teudub thon ka umu rumoh Aceh nyan. Awai na rumoh nyan ngon merdeka Indonesia. Thon padub merdeka Indonesia? 1945. Nyan rumoh nyan teudong lam donya nyoe 1940. Soe tuha merdeka ngon rumoh nyan? Tuha rumoh. Soe po rumoh? Rumoh nek bunda. Meunasah keu depan. Keudéh u tunong. Karena gobnyan droeneuh ka meuninggai. Ha, nek ka meuninggai. Ha, Abu Syik ka meuninggai. Aneuk neuh ka rayeuk-rayeuk, ka neujak duek ka na rumoh droe maséng-maséng, rumoh nyan ka soh. Neubeudôh lah cit bunda dari Meusa Tambu neujak keunoe, neujak peugah bak lôn. Rumoh nyan neujok keunoe u dayah. Jak cok treuk jak lheueh. Nah, jak ureueng ramé-ramé gotong royong watèe nyan ureueng awai-awai. Ramé utôh-utôh. Talheueh kayèe nyan mandum tapuwoe keunoe. Tapeudong lagèe sot. Lam ié idong rumoh nyan. Nyang meunyoe takueh di miyueb taméh, kon taméh kayèe, boton. Nyan bé boton geucor lé bangkir, lam ié. Nyan hana pat tapeudong. Nyan ka jeuet rumoh Aceh nyoe, uroe nyoe geupeugah lé ureueng, keupeue ikeue that tapeudong. Ureueng jak-jak lagèe nyoe. Nyan meudeh rumoh Aceh nyoe, Abiya, bèk ikeue that tapeudong. Tapeudong likot baju treuk. Barô geupeugah. Beugai lôn teulat that trok droeneuh. Ha, na meudeh até tapeudong ureueng nyang beuna droeneuh inoe. Ha, nyang dit ié lam kawan nyoe keu inoe, kupeugah laén ié mandum, èt keu ié nyang ié, pat aneuk glöng. Oh, meunan. Keu ié meuju. Hana geuteupeue kan? Lagèe ureueng lawét nyoe jak protes-protes ayat Quran. Nyoe lé yue beuet Quran awak droe keu beungoh sabe-sabe. Nyak meunyoe teukeudi takhianat, bahaya. Ha. Beuklam. Ha, beuklam teungoh beuet Quran. Nyoe ilôn kon lôn peugah beuklam, ka lheueh beuklam ka lôn peugah. Droeneuh nyang gohlom jeuet beuet Quran, dubna hina tanyoe watèe hana ileumèe agama. Watèe hina geutanyoe hana geugalak lé ureueng, kareuna hana geutueng teuh lé Allah Taala, Allah Taala kureueng seunang keu geutanyoe, tapi bèk putôh asa. Teruslah belajar. Carông-carông awak droe keuh. Gohlom taseupôt baru tapeuleumah silang, ka turi ju alih ba. Meunyoe kuseupôt sang langsong trok bak wasalamu jeuet keu aphai. Ha, nyang gohlom jeuet beuet Quran, meurunoe Quran beubagaih nyoe malam nyoe beuet lom. 3 minggu watèe insya Allah Taala, ka lheueh tatéh malam nyan, simalam tatéh. Tanyoe hana tateu'oh sagai 'oh watèe ka meusapat-sapat huruf. Seubeutôi jih alif ba mandum nyan. Beutaturi huruf hijaiyah. Turi lé huruf dasar. 'Oh lheueh nyan tameurunoe-meurunoe tuléh, tameurunoe pisah ka pisahkan huruf. Dalam Al-Quran, peugah lé Allah Taala, "فلما رآهم العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون." Peue? Manakala orang-orang yang tak beriman, manakala orang munafik, orang kafir, فلما رأوا العذاب, watèe ka trok uroe kiamat, ka trok dalam alam barzakh, hana lé ureueng lagèe teumpat tanyoe peugah-peugah haba. Allah Ta'ala menampakkan, merasakan makna ra'a orang-orang yang ingkar kepada Allah. Allah Ta'ala memberikan bagi mereka untuk merasakan, merasakan azab. فلما رأوا العذاب, manakala mereka itu melihat azab, kon kalon mantong, فذوقوا العذابا أليما, neupeugah lé Allah, rasakan olehmu akan azab yang sebenarnya, yang dulu kalian tidak mau percaya kepada beritanya. Peue peugah lé ureuëng kafé? Nyan sabé-sabé keudroe-droe ureuëng-ureuëng asoe nuraka. Tanyoe bék jeuet keu asoe nuraka nyan. Oh watée hana jeuet Quran, nyoe awak droe keuh nyang hana jeuet Quran ka hana soe tueng sidroe. Ka ék teubalée jih dan nyang lé ureuëng. Ka jeuet Quran ku. Gohlom. Oh nyang inoe hana beuet Quran, beuet kitab. Droen ka inoe. Meunyoe hana lôn tueng ilôn ngon bunda, soe keuneuk tueng awak droe keuh? Meunyoe han lôn tem peurunoe ilôn, Iqra keu awak droe keuh ngon bunda, soe keuneuk cok awak droe keuh? Kan hana ipeurumeuen lé awak nyoe, kan han item peurunoe. Hana sempat. Karena nyang tateurimong lam dayah ureuëng ka jeuet Quran, ureuëng ka jeuet kitab Jawoe. Nyang ka jeuet kitab Jawoe, nyang ka jeuet Al-Quran, nyan nyang tateurimong lam dayah. Sabab itanyoe kan balai pengajian. Meunyoe balai pengajian memang i gampông geupeubeuet Quran. Na glah khusus glah Al-Quran. Inoe nyan itanyoe hana glah khusus. Karena ka tajak keunoe dayah, tajak beuet asoe Al-Quran. Asoe Quran kan dalam Quran, na dalam kitab. Pajan an geujak peuturi huruf bak geutanyoe lé gurée? Kan hana sayang. Man daripada mengganggu awak laén. Teukeudi lôn cok droeneuh bék weueh-weueh neuh. Lôn cok droeneuh nyang hana jeuet Quran. Lôn jak peuék bak glah sa. Nyan kon sayang geukheun, tapi beunci. Meunyoe biet lôn peuleueh droeneuh, hana jeuet Quran urusan droeneuh, salah droeneuh pakon hana neubeuet gampông, pakon salah mak neuh, salah ayah neuh, pakon han geupeubeuet Quran droeneuh sampai jeuet neuh, nyoe ka neujak u dayah. Kalau seandainya lôn paksakan untuk ék aju rata balée, hana treb inoe dayah awak droe ka kawoe gampông. Peue sabab? Karena peue atra nyang geubaca lé teungku tanyoe hana muphom. Taneuk tuléh makna hana tateupat himak. Karena nyang geubaca nyan bahasa Arab mandum. Itanyoe huruf tan taturi. Meunyoe biet kajak beuet, bék kapeulalée droe keuh. Meunyoe hana kapatéh lagée lôn peugah nyoe, teupaksa dom tuah. Peue atra teupaksa? Daripada rugoe mak keuh? Daripada rugoe ayah keuh? Daripada rugoe umu keuh? Leubeh gét lôn kirém u gampông, bék sampai abéh péng inoe dayah, awak droe keuh sapeue tan jeuet keu lom. Geukira-kira idéh gampông, nyoe ikah ka sithon inoe. Geukira-kira ka lhée buleuen inoe. Ureuëng gampông geuwiet aneuëk jaroe geutanyoe padum uroe teuh ka i dayah. Lagée ureuëng baru-baru, ha, awak nyang baru-baru trok lawét nyoe, nyan meutatanyong padum uroe ka trok keunoe. Nyang bagah aju jaweueb, siblah uroe, beuti bileueng, siuroe sigoe. Na ituléh bak bintéh keudah. Lagée ureuëng tamong lam meunyeura. Ha. Teungoh icok pulpen tuléh lom, bak bintéh. Dua. Makna dua berarti ka dua uroe lé nyoe. Cukup treb seupôt. Nyan teubiet mata uroe paih treb malam. Nak meujeuet iplueng, ipe. Nyan ban susah teuh lam dayah. Peue sabab? Kiban han susah teuh lé ureuëng meuseulaweuet rata sagoe. Ureuëng beuet Quran sabé-sabé. Awak baca ayat kursi, i sampéng punyueng teuh. Meunyoe Iblih teuôn punyueng iboh han. Tuwab. Meuka-kai lam pikeran plueng. Ureuëng nyang reuncana plueng lam dayah, nyan meu-Iblih seubeutôi jih. Meunyoe manusia han iplueng. Neupeugah lé Allah lam Quran, manakala ureuëng-ureuëng kafé, jén-jén kafé, óh watée ka trok lam kubu, trok uroe kiamat, lé manusia nyang ka tamong lam kubu singoh uroe kiamat geupeuteubiet lé Allah Taala mandum, mandum tajak keudeh. Mereka melihat azab yang sebenarnya. Apui raya inoe donya tangieng mantong beu-o teuh seuuem. Boto nipajoh meunyo raya hu. Apalagi apui nuraka, nyang memang dasar apui mandum idéh bak nuraka. Nyoe nyang na inoe lam donya nyoe kan apui nuraka. Man geupeugah saboh persen ka geupeutreun keunoe ka geupuwoe bak thot apui nyan. Ka peugah bia ka geupuwoe bak thot, lam kitab geutuléh ka geupuwoe bak thot lam kitab dakée. Baroe jih nyang lakée apui bacut ngon maguen, Nabi Allah Adam. Karena Nabi Adam ban trok keunoe donya, 40 uroe, 40 malam, beliau tidak makan apa-apa. Pakon hana geupajoh makanan lé Nabi Adam inoe lam donya, nyan ban ban trok keunoe donya. Ha, neupeuhijrah lé Allah Taala dari syurga keunoe donya ngat na geutanyoe. Meunan adat tabiat neupeugah lé Allah. Nabi Adam 40 uroe hana geupajoh makanan. Pakon hana pajoh han ék neuh? Peue nyang neupajoh hana rasa. Neumeungeuluh Nabi Adam. Neutanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn han ék lôn theun deuk lé ya Allah. Paki cara lôn nyoe? Peue atra nyang lôn pajoh hana meunyum bak babah lôn. Pakon ya Allah beda that makanan inoe deungon makanan nyang na dalam syurga?" Neujaweueb lé Allah Taala, "Adam, memang beda. Lam syurga makanan ka taseudia siap makan. Dan nikmatnya selalu ada. Dan dia itu berbeda, makin lama makin sempurna. Hai Adam, nyan donya. I donya hana sapeue na. Ata nyang na dalam donya, meunyoe iteuoh peulaku lé aneuëk cucoe gata singoh, nyan keuh nyan modal jih untuk direumpok singoh idéh dalam syurga. Artinya segala jenis yang na dalam dunia, namanya kadang na dalam syurga. Tapi di dunia cuma nama, hakikat yang na idéh dalam syurga. Neutanyong lé Nabi Adam, "Man kiban cara lôn ya Allah, putra lôn pajoh ya Allah, lôn nyoe hana lôn teupeu pajoh. Ha. Kiban cara lôn nyoe, ék mungkin jeuet lôn makanan, lôn pajoh makanan nyan?" Ha. Neujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe peureulée makanan ngat na rasa, ka tagun." "Ngon peue lôn tagun ya Allah? Ha, hana sapeue na sajan lôn. Ha, ngon peue lôn tagun?" "Ngon apui." "Pat apui nyan ya Allah? Neukirém teuh beuh." Neulakée lé malaikat Jibril. Ha, watée Nabi Adam neupeugah haba ngon Jibril, ha, neuyue treun di Allah, neuyue meureumpok ngon Nabi Adam, neupeugah lé Nabi Adam, "Jibril, neubantu ulôn." "Peue?" "Lôn peureulée apui beuh. Hana ngon lôn magun." Neupeugah lé Allah Taala, ngat na rasa makanan nyang lôn pajoh, neuyue tagun. Nyan ka jeuet keu mandum ureuëng tagun makanan. Nyan meudeh ka tapajoh breueh aju. Cok ju breueh di blang, cok padé, teutop, óh watée ka jeuet keu breueh, tamuek aju. Man trok lam pruet kan gombang geuroi. Hana mangat. Eungkot i laôt, keupeue tagun, payah beukeunong apui lé, barô mangat. Barô teurasa bak lidah geutanyoe. Karena makhluk paling lemah nyang geupeugét lé Allah. Sampai dengan kapan pun tidak akan pernah sempurna. Nyan keuh manusia. Meuruwa na teuntang ngieng curông eungkôt. Ayo, ayo. Meunyo ka tacurông, ibajoe lé jih. Pakon hana lé rasa. Beda cara makan. Beda ciptaan Allah Taala. Nyan unik keu geutanyoe, nyan keu ileumèe teuh. Neubeudôh Jibril neujak bak Malik Zabaniyah. Amanah Allah Taala, "Hai Malik Zabaniyah, lôn geuyue cok apui beuh." "Uku, ho taneuk ba teuh. Wahai Jibril, ho neuk mè apui?" "Adam peureulèe apui." "Keupeue?" "Neumagun idéh gampông." "Hai nyoe donya, kawoe gampông naseuhat. Magun idéh gampông." "Ma ubena lôn bi, hai keupeue rayeuk that, sidroe idéh. Bri glah keu jih mita." "Kon ubena lôn jok, nyan apui le pai dalam. Hai lam nuraka boh na apui." Allah Taala geupeurintahkan bak malaikat Malik Zabaniyah geuyue pantau apui sidetik sigoe. Nyan ka jeuet Malik Zabaniyah han jeuet geungieng keunoe u donya. Meunyoe neujeungeuk keunoe u donya, meunyoe roh neukalon keunoe u donya, neupét mata. Pakon? Bola mata geuh nyan ka bahaya. Dari awal mula neuraka diciptakan oleh Allah, Malik Zabaniyah neupeugét tugas lé Allah jaga apui. Neutreun dalam nuraka nyan geujak ngieng, pat apui nyang hana gét hu geupeuraya hu. Neupeugah lé Allah Taala bak Malik Zabaniyah, "Zabaniyah, persiapkan api secukupnya." "Dubna ya Allah?" "Seule mungkin." Keupeue? Nuraka nyan keuh jawaban bagi ureuëng nyang lawan lôn dalam donya. Nuraka nyan keupeue Allah Taala raya that neupeuhu apui, soe neuneuk adeueb? Lôn keuneuk adeueb makhluk nyang lawan lôn. Nyang hana ipatéh peurintah lôn, nyang dipeuhina nabi lôn, nyang ipeulikot kalam lôn, Al-Qur'an ka lheueh tapeutreun, teutapi awaknyan dibantah, maka neurakalah jawaban nyang pah keupada awaknyan. Untuk lôn peuleumah bak makhluk nyang lawan lôn. Nyoe nyang seupadan keupada manusia, makhluk nyang lawan keuputosan lôn, neupeugah lé Allah. Gét, ya Allah, geupeuhu sabé-sabé. Eh, Malik Zabaniyah nyan sidetik sigoe geukontrol apui nuraka. Geungieng pat nyang hana béreh, nyang hana raya hu neupeuhu. Pane kayée mah na abée-abée. وقودها الناس والحجارة. Hari ini bahan bakunya neraka batu, bebatuan daripada api neraka. Batée ya geutot. Batée ya. Mak tanyoe watée geumadeueng keu geutanyoe jameun, kon geutot batée, geulayu batée lé nèk teuh, lheueh geulayu batée ka seu-uem, geubalot ngon ija brok trok tujoh lapéh, barô geucok batée nyan lé mak teuh, geupeuduek bak pruet, kareuna ban lheueh meulahirkan, supaya urat geuh nyan ngat normal keumbali. Hék mak tanyoe bak geupeulahé tanyoe. Alangkah durhakanya seorang anak yang tak mau menjalani keinginan orang tuanya, kecuali pada kejahatan. Nyan han geubi peudeh. Neulakée lé Jibril apui ubé aneuk keuruma, ubé noe lah. Neujaweueb lé Jibril malaikat Zabaniyah, "Wahai Jibril, meunyoe neupeutreun apui u donya ubé biji keuruma, ketahui olehmu dunia itu akan menghilang." Rupanya tutong nuraka, geucok apui ubé aneuk keuruma, aneuk keuruma tanyoe ngieng-ngieng ka na. Aneuk keuruma tanyoe pajoh. Meunyoe geucok ngon nuraka ubé aneuk keuruma mantong, geupeutreun keunoe u donya, maka dunia ini akan menghilang. Tidak ada yang tersisa. Nyan ban tutong, peue tapreman droe teuh? Meunyoe han ka beuteh, meunoe mantong untuk teh. Ha, ka na beulangong raya idéh bak dapu umum, bak dapu raya, bak dapu magun kah? Ha, ci pudeh apui beuraya, boh ié beujai, óh watée ka ju, ci treun u dalam. Eh, masak. Lumo maté. Tanyoe teuh. Bék neupeutreun ubé nan keudéh u donya. Pakon? Angoh donya. Keupeue apui lam Adam-Adam meuninggai? Soe meugun lom? Ya, bukan Jibril. Ya. Pakon tutong that mah? Nyang keu nyan nuraka. Hai Jibril ka hana geuteupeue, hana geujak-jak keunan, pane geudong. Karena kan yue jak lé Allah Taala nak jenguk keu. Jadi geupeugah, "Kam nyang meunan meunoe, bék neubi ubé boh keuruma, neubi ubé aneuk mantong." Geulakée lé Jibril, "Nyoe ubé nyoe, nyoe ubé taloe nyoe, ubé aneuk dalam." "Jibril, kon han lôn jok, aléh pih Allah Taala ka geupeuidin. Nyoe keukuatan apui ubé biji keuruma." Aneuk kreueh dalam nyan, meunyo teukeudi neupeutreun ubé noe ngeu, meusapeue hana tinggai lé lam donya. Ubé na bak kayée, ubé na binatang nyang na lam donya, ateueh nama toe ngon jih, angoh mandum, putra ini tagun lah. Dan Adam hana idong beugék, Adam-Adam masak. Uku kiban cara Adam, nyang ka hana udong lé lo. Neubeudôh Jibril neuk meuhadap Allah. Ya Allah, pakon ya Allah tutong that neupeugah nuraka? Jibril, nyan jawaban nyang cocok keu manusia nyang lawan lôn. Uroe nyoe kan, nyoe awak droe nyang ka deungoe nyoe, awak droe seundiri ragu keu. Nyoe watée nyang tapeugah nyoe, lôn peugah haba ngon awak droe keu. Tapi lam até awak kah, eh, nyoe teuma lagée Abiya peugah nyan. Kadang geupeungeut keu nyoe, meunyoe peungeut nyak boh ciplueng. Teungoh uroe kiamat taeu nyoe engkon. Inoe peue tapeugah man saban hana deuh lom. Ka beuet pih hana trok lom. Keuyakinan teuh hana trok. Keuraguan mantong na dalam até, kareuna geutanyoe gohlom göt taturi Allah Taala. Óh watée hana taturi Allah, janji Allah tidak akan pernah trok dalam até tanyoe. Geutanyoe nyang ka göt-göt taturi mak teuh. Óh watée tanyoe beutôi-beutôi ka taturi mak, tatuoh jasa ma, tatuoh jasa ayah, ék trok até tapeungeut mak teuh. Han gah. Padahai meunyoe tapeungeut, jeuet tapeungeut. Geujok péng bak geutanyoe 100 ribèe, geujak bloe eungkôt u keudè, ka lheueh tabloe. Na péng leubeh geupeugah geupuwoe u rumoh, meunyoe taneuk peungeut kan jeuet, taneuk cok u geutanyoe, tapeugah ka rhot bak jalan ka hana geujak seutôt lé. Tapi, kareuna tateupeue nyan mak teuh, kareuna tateupeue nyan yah teuh, han seuwajarnya tanyoe sakiti ureuëng nyan, tapeuhék ureuëng nyan. Akhirnya kita jujur. Bah péng balek, nyang pat mak. Roh tapulang, walaupun geutanyoe peureulée. Karena taturi thawa mak nyan. Peue nyang geupeugah lé mak hana jibantah. Adak geutanyoe susah tinoe dayah. Lôn geupeugah lé mak, "Ku han geubi woe-woe. Lôn sayang ku keu mak. Lôn sayang ku keu ayah. Han geubi woe-woe. Meunyo awak kah keuneuk woe, kawoe ju. Meunyo kadang-kadang na ngon ipakat woe tanyoe, kawoe kah ju. Mak lôn, nyang peulahé lôn mak lôn. Lôn sayang ku keu mak. Bèk malèe geuh. Bèk malèe ngon ureueng gampông. Kawoe ju kah, lôn han kuwoe." Nyan soe nyang tém jaweueb lagèe nyan? Bagi orang yang sadar bagaimana kepedihan yang dirasakan oleh ayah bundanya. Beudôh Allah Taala, dan beudôh Jibril neutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, kiban teuma nyoe? Ubé na lôn peutreun, Adam ka ipreh." "Jibril, turunkan api ke dunia semiskal zarrah." Ubé aneuk bayam. Na katuri aneuk bayam? Ha, ubé aneuk. Ubé sineuk aneuk. Geutanyong lé Jibril, "Adakah itu cukup, ya Allah?" "Peutreun nyan ju ilèe. Meunyo han sép tatamah lom." Ha, tapeutreun ju ilèe keudéh. Allah Taala lebih tahu. Allah Taala lebih mengerti. Karena makhluk na Allah Taala. Dub na panas nyang na bak sineuk apui ubé aneuk bayam nyan. Ubé aneuk bayam. Ubé ujông jarôm neucok lé Jibril. Neujok lé Mikail, neupeutreun lah keunoe donya. Teukeujot Jibril ubé raya. Begitu Jibril trok keunoe donya, ubé na bak kayèe nyang geulewati lé Jibril angoh mandum. Tho aju, oh, ni lagèe itak lé geulanteue. Duroh aju, angoh. Han neutuho mé lé Jibril, sabab ho nyang neuba angoh mandum. Geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, ho lôn mé, ya Allah, apui nyoe? Nyoe padahai ubé ôk, ya Allah, ubé ujông jarôm lôn peutreun, tapi, ya Allah, putra nyang na nyoe ka abéh punah mandum." Peugah lé Allah Taala, "Jibril, cok ngeue nyan, mé keudéh u laôt. Mé keudéh u laôt, indram ngon ié laôt." Watèe geuindram lé Jibril, ju ié laôt. Man saboh laôt, eungkôt, timu mandum. "Meunyoe ka na ilom ko, nyan bèk katanyong lom." Hai kujaweueb trok keunan ilom. Tapi meunyoe taneuk jaweueb, na jawaban. Na kangieng awak kah bak kayèe timoh ateueh ubông? Na. Keuci bret saleh. Na kangieng naleueng timoh ateueh ubông? Ateueh ubông rumoh? Na ureueng pula? Soe sipula nyang pandai naleueng? Ngon peue geupula? Pajan geugotong royong? Ngon peue geupula? Nyang pula Allah Taala, ngon peue geucipta? Ban ka jeuet geutanyoe bèk susah deungon keubutuhan dunia. Allah Taala telah menyampaikan dalam Al-Quran, "Wa anzalna alaihim rahmah." Kami turunkan kepada manusia itu, kami berikan kepada makhluk yang ada di dunia rahmat. Kami turunkan. Watèe geukheun treun berarti dari ateueh kah? Peue 'tra nyang neupeutreun lé Allah? Ie ujeuen. Nyang keujeuet ie ujeuen nyan sumber keuhidupan. Watèe musém khueng, hana lé ie lam nanggroe, mon ka tho, ie krueng ka dit, bak kayèe ka layèe, tanyoe dalam aturan Islam geusunatkan untuk sembahyang minta hujan. Geuyue teubiet u lapangan. Berarti nyan ka bala geutanyoe. Pakon? Oh watèe hana ie ujeuen, nyan bak kayèe maté mandum. Hana lé sumber jih, hana lé keuhidupan. Geupeutreun, selama hujan masih turun dari langit, jangan pernah meragukan terhadap kebutuhan kita selama di dunia. Meunyoe mantong na ujeuen, na eumpeuen inoe lam donya nyoe, bèk kajak mita. Hana payah mita sabé, nyoe tasambong buet malam baroe. Ka lheueh geumeujanji lé Allah. Nyan lam paya geutanyoe nyang bak ka teumpat taneuk peugöt waterboom, taneuk peugöt kulam reunang. Eungkôt di inan meureukoh. Macam modern nyang keu dalam nyan. Watèe ban-ban trok lôn keunoe, watèe geutiek jeue lé ureueng dalam kulam nyan, eungkôt muloh di dalam. Kutanyoe soe po neuheun nyoe, hana po ya biar. Na ureueng tiek muloh keunoe? Hana. Man pakon si udép jih? Ata jipeutreun lé ujeuen. Meuh nyang na lam tanoh. Pané meuh nyan? Ata sumber jih dari ie ujeuen. Dan oh watèe kupeugah lagèe meunoe, malam singoh watèe itôh ujeuen bèk ka teurimong lam tima, teuh hana meuh teuka dawa ngon lôn. Semua bibit idéh bak ie. Ie treun lam tanoh. Oh watèe trok lam tanoh, maka hasil perkumpulan semuanya, lama-lama na nyang jeuet keu meuh. Na nyang jeuet keu intan, na nyang jeuet keu berlian, na nyang jeuet kepada perak, na nyang jeuet keu yakut. Pat geupeuduek lé Allah? Lam tanoh. Ie ujeuen nyan pat geutampong lé Allah Taala? Lam bak kayèe. Bak kayèe raya-raya. Ditangieng meusiseuk ie, nyan ie dum di dalam. Na bak kayèe ladôm itimoh bak tampông seumeujit, bak pucak seumeujit. Ka udép ôn kayèe na ubé raya. Soe pula? Kareuna na angén nyang jipupot abèe meuleukat bak ubông. Dudoe itreun ujeuen. Lama-lama dia akan tumbuh sendiri. Eungkôt lam paya hana soe peulihara, eungkôt lam blang soe peulara? Eungkôt bacé lam lueng. Na ureueng lam donya nyoe ureueng peurara bacé? Ata lam krueng na? Iléh nyan soe peurara, pai toh aneuk, toh mai? Pajan ka geubeucéh? Ka lheueh tho sigoe krueng nyan, dudoe ka iléh ie lom, meunyoe nangkeuh dalam ka abéh maté dudoe na lom. Maka di situlah sumbernya. Syukurilah nikmat Allah nyoe nyang taneuk peugah. Lheueh nindram lam ie laôt lhèe goe rôn, barô geujak jok keu Nabi Adam. Kaleuen hana mirah lé apui. Teuneujok bak Nabi Adam hana jeuet cok, kareuna uap su-uem jih mantong. Neukheun lé Nabi Adam, Jibril, neupeuduek ateueh batèe nyan mantong. Bak gunong ikeue Nabi Adam, ikeue Jibril na gunong raya saboh. Neupeuduek ateueh gunong nyan, beureutoh gunong. Lhèe goe geindram lam ie laôt, beureutoh gunong. Jipupo nibak batèe ban saboh nyan geukeunong bom. Geuklik Nabi Adam. Kiban cara teuma ilông nyoe? Dudoe neupeugah lé Allah bak Jibril, "Jibril, cok bara api nyang semiskal zarah yang telah engkau rendam dengan air lautan, kembalikan kepada tempatnya." Na ka teupeue ikheun lé ngon neuraka nyang ubé ujông jarôm mah. "Jibril, meunyo na sayang neuh keu lông, bèk neupuwoe lông lé keudéh u gampông." Gampông jih pat? Lam apui nuraka, watèe ka trok keunoe donya lheueh geindram, ilakèe mohon bak Jibril, bèk lé geupuwoe keudéh lam nuraka. Nuraka yoi keu nuraka. Nuraka yoi, teuma hana teumpat peugah lagèe nyang geupeugah lé Allah. Kareuna jih ka irasa droe leupie beu. Kareuna suasana laén. Mangat peue geumagun Nabi Adam? Nyan, uap su-uem. Su-uem nyang na bak beukah, bak batèe. Kareuna ka ngeuh batèe nyan, Nabi Adam neucok barangkapeue nyan ateueh batèe, ateueh batèe beureutoh-beureutoh nyan neupeuduek. Leumbam, barô na rasa neupajoh. Kareuna hana lé bèe hanyi, ka ipoh lé su-uem nyan. Nuraka asli nyang geupeutreun ubé ujông jarôm geupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar, ka neupuwoe keudéh bak thot. Dia sudah dikembalikan kepada tempatnya. Nyang tanyoe magun lawét nyoe nyan, nyan kon apui nuraka. Asap nuraka. Paki, meunyoe tanyoe hana taibadat. Maka droe-droe keuh nyang gohlom jeuet Quran, lôn peuingat lom malam nyoe. Watèe sigoe minggu treuk untuk meurunoe. Meunyoe hana jeuet keu lam minggu nyoe, lôn lakèe meu'ah beurayeuk that, kon lôn peuhina, kon lôn peumalèe, kon sapeue-sapeue. Meunyoe droe ka hana, kawoe u gampông untuk kajak meurunoe Quran ilèe, ataupun jak ho laén ilèe jak mita gurèe untuk peurunoe Quran, ataupun peuleumah gurèe teuh nyang tem peurunoe, nyang tem tanggông jaweueb. Mita gurèe keudroe maséng-maséng. Abang-abang tanyoe nyang ka jeuet Quran, ataupun ngon-ngon geutanyoe nyang saboh bilék ngon geutanyoe nyang jeuet Quran, cok ngon nyan peurumpok ngon lôn. Abiya, lôn hana lôn woe. Lôn bèk neupuwoe. Lôn nyoe lôn meurunoe Quran sampoe jeuet. Soe tukang peurunoe lôn tanyoe? Nyoe pat gobnyan geutem peurunoe lôn. Mita ngon nyang tem peurunoe Quran geutanyoe. Dan droeneuh nyang ka jeuet Quran, lôn mohon bak droeneuh, kapeurunoe siat nyan ngon droe keuh nyang gohlom jeuet Quran. Peurunoe beugöt sampoe jeuet geuh. Al-Quran nyang gata peurunoe, gobnyan singoh geupeurunoe ureueng laén. Fatihah nyang gobnyan baca, gara-gara tanyoe peurunoe, gobnyan geuseumayang meuthon-thon lam donya nyoe. Na aneuk murid geuh singoh kadang geubri lé Allah meuribèe droe, aneuk murid nyan geupeurunoe Quran lé gobnyan. Maka fahla daripada awak droe geupeurunoe Quran gobnyan siat akan meungalir keupada geutanyoe nyang tem peurunoe gob. Meunyoe bit hana soe peurunoe, lôn lakèe meu'ah beurayeuk, teupaksa awak droe keuh lôn peuék glah TPA. Nyang meuti jeuet thok luweue puntông. Hana payah pakèe ija krông awak TPA. Thok bajèe putéh, ha, mita éh karet meudua neuk. Ha, mita aneuk guli meudua neuk, bèk hana ngon, bèk hana peue meungon trok keunoe. Ha. Ngon berarti aneuk miet TPA nyang beuet cot uroe. Gurèe kamoe teuh, Abiya? Ih, awak meujeuleubab-jeuleubab jih. Nah, nyang keu nyan gurèe. Nyan berarti bilék tacabot. Aneuk TPA hana bi. Mai kamoe pamai, inoe teumji. Gohlom takira santri tu, Pak. Tapi meunyoe bit ka meurunoe, lôn kalon awak droe keu carông-carông. Lhèe malam barô meurumpok, barô dua malam meurumpok ngon lôn. Jeuet keuh? Kaija jeuet, teuma lé nyang ladôm lheueh jeuet taija ka han jeuet taulang. Teuh tabaca meunan jeuet, teuh taija ka han jeuet, nyang peungeut droe keudroe. Meusti beujeuet, insya Allah. Ha, meurunoe beuyakin-yakin. Bèk batat-batat, nyoe lôn ulang lom. Nyoe reunion mantong ipai likot, hana lôn pinah. Nang na reuncana pinah alamat tinggai, teumpat tinggai singoh beungoh, jak lingkeue nyan. Insya Allah, singoh beungoh gata ka u alam barzakh. Nyoe siat treuk, trok ureuëng Kapolsek lé peutu. Sabab payah lapor, lôn lapor siat treuk. Teukeudi na ureuëng meuseu geujak ék putra lheueh geujak drop keunan pageue nyan, hom geuh. Ha, meunyoe geutanyong lé ureuëng, keupeue ma bian na pakai kawat teulanjang nyang bahaya? Keu soe bahaya? Hai bahaya keu ureuëng. Meupulsa ureuëng jak ék-ék teuh pageue lom. Hai kadang-kadang putra lheueh geujak cok, na ureuëng lam donya nyoe keubah barang teuh pageue. Hana salah droe geuh. Hai teuh peugah balé, ngat meuri contoh ju keudéh. Ngat moh-moh ju. Peue tapeugah nyang tapeugah jih? Tanyoe manusia, bèk tapeugah droe lagèe binatang. Ngat bagah göt akhlak, boh ka jeuet siabia, nyoe ka kudeungoe ta droen peugah. Kiban cara ilèe beuseumatéh teuh, putra tapeubuet bèk lé roh talawan. Mandum tanyoe keupingin além. Ék malém tanyoe nyang ka trok dah, insya Allah. Ék jeuet meunyoe tabeuet, jeuet geubri lé Allah. Kiban cara ngat mudah tabeuet. Nyang peurtama beuna keyakinan. Nyang keudua jaga adab deungon jaga adab nyang seubeunarnya seudang geutanyoe beulajar ilmu agama. Óh watèe taék beuet, keukai diri deungon ie seumbah seumayang. Watèe tamulang beuna ie seumayang dan jaga akhlak geutanyoe deungon para sahabat-sahabat. Jangan menyakiti orang lah. Bèk roh tanyoe, aneuk meutuwah, ureuëng puwöh ngon. Bèk meuéjék-éjék. Bèk takheun keu po nyoe, takheun keu po jéh, peugah meunoe, peugah meudéh. Nyoe kakheun keu Raman, i Cina kahôi. I jih kon Cina jih. Eh, ka mak keu ureuëng Cina, ureuëng Aceh? Ureuëng Aceh. Almarhum ayah peue ureuëng? Aceh pih. Nek keuh peue ureuëng? Aceh. Kakek? Man pakon teuhôi keu kah Cina? Hom, meuwayang saban lukit meuta keuh. Hana ka beudah-beudah, eh, boh keumoe meuta keuh teuma. Bèk kahôi keu jih. Sama teuma dum santeun keunoe. Kon habéh akan hôi pula laén, mayang-mayang. Meunyoe weueh kaya bagi. Andai kata meuseu bak kakheun-kheun lé kah weueh, iklik. Nyan weueh nyan jih han puléh-puléh. Teuingat sampai ngon meuninggai. Terbawa di alam ibadat. Hana kucok seumayang meudaleh buet tanyoe beuh. Lôn kupeurunoe kale. Bèk teungoh ka peudaleh lôn bak Allah Taala hana kupeurunoe. Kah soe nan keuh? Mama Isan. Bèk kahôi terminal keu jih. Oke, nak kudeungoe lôn kahôi keu jih terminal. Ah, terminal keunoe ilèe. Terminal kibai jak, memang awak kah? Kibai jak terminal. Puna pai terminal nyan. Alah jih. Hana ipeugah sapeue, iem droe, ya lapor bak lôn ngon biasa jih hôi lôn terminal. Pakon ihôi terminal? Karena mungkin alamat gobnyan dari terminal lôn cok. Idéh di Banda Aceh lôn cok, lôn puwoe keunoe karena gobnyan teungoh geuminta-minta seudeukah hawa geuneuk jak beuet, meunyo ka sép pèng geupeugah geuneuk jak beuet, lôn cok gobnyan. Lôn boh yum niet gobnyan karena keinginan sangat untuk geuneuk jak beuet. Trok bak tingkat payah geujak minta seudeukah bak lampu mirah. Teungoh geukumpolkan pèng, tujuan meunyo ka sép pèng geuneuk bloe bantai, geuneuk bloe tika, geuneuk bloe keubutuhan gobnyan, geuneuk jak u dayah. Kiban seumangat gobnyan. Idroe keuh nyang na mak, nyang na yah. Peue payah kajak mita seudeukah bak terminal ilèe? Beumeuninggai mak, beumeuninggai yah, barô yakin geutanyoe tajak beuet. Bèk, adoe meutuwah. Kalon keu naseb gob. Awak droe keumiet keuneuk beuet dayah nyoe siat ka jeuet keuh. Kita bisa belajar ilmu agama dan bisa mempraktekkan secara nyata. Hana payah preh-preh lé. Droeneuh nyang na mak, nyang na ayah, kalonlah iktibar keupada ureuëng nyang hana lé ayah. Kalon iktibar keupada ureuëng nyang hana mak. Droeneuh nyang na ayah mantong, hana lé mak, kalon keupada ureuëng nyang ka hana lé mak, hana lé ayah. Tanyoe nyang hana, nyang mantong ayah, hana lé mak, ataupun mantong mak, hana lé ayah, kalonlah keupada ureuëng nyang hana mupat mak, hana mupat ayah. Lagée aduen awak droe keu, ngon geutanyoe, Teungku Sampoi Niem. Na weueh teuh. Gobnyan teungoh brat sakét, payah taoperasi rumoh sakét. Teutapi geuwoe dari rumoh sakét kon ho laén. Ho geuwoe? Budaya. Pagé Ibilih. Nak meudeh dubnan sakét operasi. Nyoe bék kayak mita alasan lé awak droe keu lôn, Abiya, kuak woe sakét ku. Kupeubandeng sakét awak kah teungoh ngai Sampoi Niem, soe brat. Ka teuho woe droe keu, na rumoh keu, iji meurumoh itai, meutupat hana. Nyoe kan ku seumalée jih, kupeugah bak awak droe keu. Dan ureuëng droeneuh nyang na bak media sosial, meunyoe neusimak, neusimak mantong. Ha, bék neupeugah haba nyang, bék neubri komentar nyang memang komentar nyan droeneuh hana meungerti suasana kamoe. Meunyoe reuncana neuk komentar nyang sebenarnya, silahkan hadir ke Rauhul Mudi, lihat apa yang terjadi di Rauhul Mudi. Baru komen. Ha, bék gak tanyong nyoe, gak tanyong jih. Ha, meunyoe hana muphom, neuiem mantong. Pajan-pajan na watée, neulewat keunoe, neutamong Rauhul Mudi, neukalon apa yang ada di Rauhul Mudi. Baru tateumong peugah haba. Bék kheun-kheun keu gob, bék ka ejek-ejek gob. Weueh até gob peugi. Oi droe ka peugah hana péng, ikat nyan geumita keu droe geu péng. 578.300 rupiah lhée péng sajan geuh. Nyan hana salah lôn, 573.000 péng. Nyan geumita péng ka 2 thon, geupeusapat péng nyan. Neucok péng nyan, geupeuleumah bak lôn até di Banda Aceh, até ban meureumpok, Abiya, nyoe pat péng lôn. Ha, teungoh geupeusapat. Nak meudeh tanyoe nyang na mak, nyang na ayah, sadarilah. Bék tapeugét kacau. Nyoe mulai singoh beungoh, hana lé ureuëng kacau-kacau. Mulai malam nyoe hana lé ureuëng surak-surak, tieb malam tapeugah. Tugas kita di sini belajar. Ka beuet beubeutôi neuk. Meunyoe meuninggai lôn hana soe peureumeun keu lé inoe. Dewan guru gak woe. Meunyoe hana lé lôn inoe, nyoe gohlom na ureuëng tanggong jaweueb. Sabe-sabe lôn tanyong bak dewan guru, meunyoe sakét lôn, maté lôn, awak nyoe ho kamé. Nyoe awak droe keu ubit-ubit nyoe. Ha, droe keu benda. Nak keu pata-pata droe keu. Ka plueng keunoe, ka plueng keudeh, ka lôb keunoe, ka lôb keudeh. Ka pike raya keuh that kupeugét, ka neuk puthu, kuputhu keu lam paya. Nak ka peutibok lôn. Tanyoe nyang ka rayeuk ci bi akai bupeunoh. Geujaweueb lé dewan guru kon jawaban. Lôn tanyong bak Teungku Jani geudikui, lôn tanyong bak Teungku Said geudikui. Hana jawaban. Nyang na ié mata rhot. Lôn tanyong bak Teungku Habib, meunyoe meuninggai lôn, sakét lôn, awak nyoe ho kamé. Peue ka puwoe u gampông, peue mantong ibeuet inoe. Lôn tanyong bak Teungku Tambu hana ék geujaweueb. Lôn tanyong bak Teungku Tu, Ingku Tu pih hana geujaweueb. Meusidroe hana soe jaweueb. Berarti jawaban nyan uroe nyoe lôn ci jaweueb ilôn. Meunyoe ka peubatat droe keu susah lôn beugi. Watée susah brat that susah sakét. Óh watée lôn jak éh rumoh sakét nyan tabayeue rumoh sakét. Allah barosa hana geuyue bayeue lé rumoh sakét. Geumeuseudeukah lé po rumoh sakét. Abiya, bék neubayeue tadi. Nyan seudeukah kamoe keu droeneuh. Ubat-ubat, alhamdulillah, nyan ka jeuet, kana ureuëng bayeue geupeugah. Lôn beudak lôn woe lah keunoe. Meunyoe tabayeue padum ploh juta, padum blaih juta, 10 malam taéh rumoh sakét. Meunyoe tapakek keu awak droe keu dum kapée. Beu-o kuak éh rumoh sakét sabab abéh péng. Na meudeh jeuet kubloe kupiah awak droe keuh. Nyoe kah pajan gadoh kupiah lom? Eh, gadoh lom. Nyan bék gadoh-gadoh lé. Tuléh nan. Tuléh nan bak kupiah beuraya. Bubek deuh kupiah beutinggai nan. Jadi, dirheueh-rheueh kupiah droe, ngon jiteupeue lé ureuëng nyoe kupiah droe. Tabeudôh nyan, tajak mutang rata sagoe, tajak buka lampôh sawét. Nyan sawét nyan nyang ka tapula, nyan keu ramé-ramé teuh. Ka meudoá, bagah, beuseulamat nyoe. Nyoe ka payah taék droe teuh. Nyoe mungken singoh, meunyoe kon singoh lusa tapreh keuputosan ilée daripada ureuëng jaga glé. Nyoe ureuëng glah 6 ataupun ureuëng glah 5. Tanyoe ék u glé 3 uroe 3 malam dop. Ha, peuék musala-musala. Ha, mé jaya limbot ikré bèk ikai jamoe. Ha, ngat taék keudéh u glé ngon meurumpok ngon aulia. Payah takotong royong, tacah lé beugét glé. Ngat jeuet taboh baja. Hai geujaga silée ureuëng nyan, luwah. Ha, nyoe bék na nyang mantah-mantah. Ka keureuja, meunyoe teukeudi hana, sawét nyan tapeubloe. Hai lôn lé. Ureuëng lakée bloe na, abian tapeubloe keudéh meunyoe ka hék that, hai meudike lé nyang hana soe jaga, tapeubloe keudéh. Tapeubloe? Man ka hék tapeugah tapeubloe. Uroe nyoe harapan geutanyoe tameudoa bak Allah, nyan beunormal. Meunyoe kai muboh, hana lé lôn. Pakon lôn cok keusimpulan lôn jak peuhék droe? Lôn teubiet rata sagoe, uroe malam lôn teubiet. Lôn meurumpok ngon ureuëng nyoe, lôn meurumpok ngon ureuëng jéh. Hana kuyue hue céléng awak kah binéh jalan, keu biaya makan keuh. Lôn teungoh lôn mita relasi, teungoh lôn mita ngon. Teukeudi hana lé lôn, awak kah beujeuet kabeuet beunormal. Beuna ureuëng bloe kitab, beuna ureuëng jok keubutuhan teuh, kareuna teungoh tabeuet nyoe le that habéh péng. Nang keujeuet bék batat-batat, bék ka éjek-éjek ngon. Bék beuôt sakét hana ka eu beuet, tunggu sampoe nyan bék ka eu payah taplah. I rumoh sakét payah dibius, ci tanyong bak ureuëng jaga. Payah dibius ilée barô jipinah peunyakét geuh. Tapi geuwoe i rumoh sakét nyoe ho dayah geuwoe. Kenapa? Karena tidak ada yang menjemput. Awak droe keuh kadang-kadang meunyoe sakét lagée gata nyan na keuluwarga keuh geujak cok. Dubna seudéh geutanyoe, dubna seudéh gob. Maka jawablah dengan hati, bék cari-cari masalah. Na kadeungoe mandum? Nah, meunyoe seumatéh bagah, meunyoe hana seumatéh nyoe nyang jeuet keu masalah. Maka ngat göt akhlak teuh pajoh makanan nyang beutôi-beutôi ubé-bé peureulée. Maka oleh karena nyan, nyoe tanyoe teungoh tabeuet, teungoh tameurunoe, amalkan seumampu yang bisa geutanyoe amalkan. Ha, bék kacau-kacau. Ha, bék mengganggu gob. Udép nyang mengganggu gob hana akan pernah bahagia tanyoe dalam dunia nyoe. Ha, nambop. Ha, lôn ulang siga treuk, bék teubiet u luwa komplek tanpa izin lôn. Andai kata kateubiet, maka di luar tanggong jaweueb lôn dan hana soe tém tanggong jaweueb meunyoe hana kutanggong jaweueb ilôn. Nyoe malam nyoe, siat treuk trok ureuëng beuet malam Minggu, ladum ka na geuipat balée. Lôn akan lôn musyawarah siat treuk ngon ureuëng nyoe balée, bagi siapa yang berkeliaran di luar pagar Rauhul Mudi, di luar wilayah Rauhul Mudi, siapa yang berkeliaran di jalanan ataupun di mana-mana, lôn izinkan neutulông aja aneuk lôn siat beu itupat pat dayah yang sebenarnya. Euntreuk siat treuk lôn cok keusimpulan ramé-ramé, na ureuëng Danramil siat treuk ateueh balée, na ureuëng Polsek, na ureuëng Polres, na ureuëng Dandim, ureuëng nyang ék-ék beuet keunoe, euntreuk na rapat keuputosan keu awak droe keuh. Lôn izinkan, meunyoe barokon tapeugah bék neudeuet, meunyoe ka itubiet nyoe woe dayah, nyoe hana lé nyan. Ha, han tareumpok teumiké that-that thot. Ha, hai tapeugah that-that thot. Berarti nyoe lôn peugah pengumuman. Meunyoe kateubiet, geureumpok lé ureuëng, geuseupôt, geupoh, hana peue kalapor. Awak droe keuh lôn yah keunoe lôn yue. Meunyoe han jeuet lagée aturan lôn, ya woe. Bék tinggai inoe. Hana kabayeue awak droe keunoe. Bék kapeugah-peugah na kapeuhabéh péng, na kajok peundaftaran. Padub peundaftaran droe keuh? Kamoe miliaran kamoe peuhabéh péng inoe. Kajak jok péng peundaftaran droe keuh 400 ribée. Putra yum 400 ribée. Bék kapiké lheueh kajok péng peundaftaran 400 ribée, jeuet peugah lé man inoe. Cok péng malam nyoe pulang, ya woe. Kupulang péng kah malam nyoe. Padub kapeugah peundaftaran? 400 ribée. Malam nyoe kupulang. Kupulang péng nyan. Cok péng 400 ribée péng droe pulang, ya woe. Kajak peugah kamoe ka meubayeue inan dayah nyan. Urosan awak kah kajak bayeue-bayeue keunoe. Nyoe bubé ilée nyang ka trok-trok keunoe na kupeugét undangan u rumoh keuh? Na kuundang awak kah keunoe? Kajak keudroe keuh. Geuintat lé ureuëng syik keuh. Kalian hadir ke sini tidak pernah kami berikan undangan. Maka beradablah, kita sedang berada di tempat orang. Jamé geutanyoe inoe, bék peugah-peugah lé man. Sabé-sabé awak droe kapeugét masalah. Beungéh gob peugi. Nyang kasurak-surak teungoh malam jaga aneuk gob peugi. Neupeugah lé ureuëng nyoe, biar neupeugah bahwa nyoe bék ré-ré that surak malam. Teukeujot-keujot teukeudeh, tapiké ka tsunami dong. Hai poh 3 malam awak kah kasurak, ureuëng nyoe kan ka tujoh boh lumpoe. Teukakée-kakée ya keuh. Bék, beuna adab tanyoe taduek lam lingkungan gob. Nah. Nambom. Wallahu a'lam.